De Pensionsvagel. Erna un Willi weren in Ruhestand gahn. Dat harrn se sik wohrhaftig ok verdeent. En langet Leven vull Arbeit leeg achter jem. Se harrn sik midden in'n Dörp en lüttjet Huus boot för den ne'en Levensafsnitt. Willi weer de Kröger von't Dörp, harr den ganzen Kraam van sien Vadder övernahmen. He weer man en lüttjen Keerl, doch he harr dat Seggen. Allens, wat in'n Dörp so passeerde, wurr bi em in de Gaststuuv besnackt. För Erna geev dat veel Arbeit. To de Gastwirtschaft höörde ok de grote Saal, wo all de Fiern stattfunnen: Klootscheterball, Turnerball, Maiboomfier un wat dat sonst noch so geev. As Wirtsfro weer se denn för de Köök tostännig. Denn geev dat noch den Kolonialwarenladen, de Poststee, un en poor Köh un Swien weren ok noch in'n Stall. So'n Weeswark geev dat fröher bold in jedet Dörp. Över to wenig Arbeit kunn de Wirtsfro sik wohrhaftig nich beklagen. Kinner harrn de beiden nich. Prinz, de lüttje Terrierhund, weer so'n beten Ersatz. Nu also harrn se sik to Ruh sett. De Poststee hefft se mitnahmen in dat ne'e Huus, doch so'n beten wat to doon harr. De Alldag weer nu doch ganz veel sinniger worrn. Nu kunnen se ok woll eens mal an Urlaub denken un verreisen. Erna wull dat so geern, man Willi wull dor nix von hören. Nee, he weer tofreden in sien Dörp un in sien moi Huus. Anners as de beiden wull ut de Verwandtschop de Nichte mit ehr Familie in Urlaub. De Kinner harrn en lüttjen Kanarienvagel. Hansi höörde mit dorto, doch mit in Urlaub kunn he nich. Wat also leeg neger, as dat he för disse Tiet in Pension keem bi Erna un Willi. Prinz, de Gefährte in so veel Johren, weer doot bleven, un de beiden vermissten em. Geern wullen se dorum woll den Vagel in Pleeg nehmen. Glieks den annern Dag harr Willi en Idee. Ik laat em in de Stuuv so'n beten ut sien Buur rut, dat he ok mal flegen kann. Willi seet in sien Sessel un beobacht den Vagel, de munter um em herumfloog un baven op de Gardinenstang sien Leed sung. Dat gefull beiden goot. Doch bold weer dat Avend un nu schull Hansi doch woller in sien Käfig. Willi wull dat so, doch Hansi much lever baven sitten blieven. He floog woll mal in den Buur, pickde hier un dor, doch wenn Willi de Döör gau tomaken wull, suus he woller rut. Dat duurde nu al 2 Stünnen, un so bi lüttjen harr Willi kien Moot mehr to dat Spill. He överleggde un harr en wunnerbore Idee. An den Haken von de Käfigdöör maakt he en langen Tweernsfaden fast. Mit dat anner Enn sett he sik nu in sien Sessel un tööv, dat Hansi in den Käfig floog. Jo, he muss veel Geduld hebben, doch endlich harr he Erfolg mit sien Methode. De Vagel sitt in sien Buur un Willi trock mit den Tweernsfaden de Döör gau dicht. Endlich kunn he nu ok na Bett gahn. Den Faden leet he buten bammeln. Morgen kunn dat jo woller so gahn. Erna weer morgens meist de Eerste op un keek glieks in de Stuuv na ehren Pensionsgast. Ehr lude Schree gillde Willi in de Ohren un jaagt em mit en Schreck ut Bett. Wat is passeert? De Vagel leeg op'n Rügg unnen in den Käfig un röögde sik nich mehr. O Willi, o Gott, o Gott, wat schöölt wi bloots maken? Wat willt wi seggen, wenn de Kinner den Vagel woller afholen willt? Panik weer in ehr Stimm. Bedrabbelt stunnen de beiden um den Buur rum. Nu eerst keken se genau to un segen, dat de Vagel ganz un gor inwickelt weer in den Tweernsfaden. He harr sik in de Nacht den Faden woll in den Käfig trocken un sülms fesselt. Erna hool nu gau en lüttje Nagelscheer un ganz behott packte se Hansi woller ut. As de letzte Faden af weer, wurr de Vagel woller lebennig, floog glieks op de Gardinenstang un fung an to singen. Em weer nix passeert. Un Erna un Willi weren höchst froh, dat he dat Malheur överleevt harr. Nu gung allerdings dat Spektakel woller los, em in den Buur to kriegen. Willis Patent harr sik jo bewährt. Eenmal noch keem de Tweernsfaden an den Haken. As he Hansi denn endlich woller binnen sitten harr, hett he den Faden glieks afmaakt. Dat schull nich nochmal passeren. Mit dat Freeflegen weer dat för den Pensionsgast nu een för alle Mal vörbi.